Kouma pou fer difikilte vinn fasilite selon Al-Koran? Kouma pou fer difikilte vinn fasilite selon Al-Koran? Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Avek nom Allah, avek nom le Dieu, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. Al-Koran, chapitre 94, versets 5 et 6. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. Ena boukou bann tradikter, zot finn tradir, zot finn mal tradir sa verse la, koumsi ki apre tou bann difikilte, ena fasilite. Apre tou bann difikilte, ena fasilite. Me isi, dan text arab, ou pe trouv, pena lemo ba'da. Ba'da ve dir apre. Isi, ena lemo ma'a. Ma'a ve dir avek. Avek fasilite, ena, avek difikilte, ena fasilite. E فإن مع العسر يسرا, e kan nou pou lir li avek tartil, al-asara yasara. Al-asara sort depi root word asara, difficulty, ki aparet 12 plas dan so totalite dan Koran, e yasara, fasilite, li aparet 44 fwa dan Koran, dan tou so bann derivativ. Donk, nou ena plis ki trwa fwa plis mansionn lemo fasilite, yasara, ki difikilte dan Koran. Ena plis ki trwa fwa ki mansionn lemo fasilite ki lemo difikilte dan Koran. Isi, ou pe trouve ki ansam avek bann, ansam avek, isi, ou trouve li mark al-usri, le difikilte, pe anglob tou bann difikilte ki existe. Le difikilte la mem an limem, enn mo konple, tou difikilte ena fasilite. E al-asara, al-asara, li aparet trwa fwa. Trwa fwa dan Koran, ena enn lot plas ki mansionn al-asara. Sapit 2, verse 185. Sapit 2, verse 185. E sa verse la, li, zot kapav lir verse la konpletman, li pe dir ou shahru Ramadan, shahru Ramadan, e sa osi nou bizin fer enn leson lor la, explikasion lor shahru Ramadan, e الذي أنزل فيه القرآن, se ladan mem ki nou finn desann lalektir, al-Koran, lalektir. Isi li mark hudan, me dan tartil hadi. Hadi linnas, gidans pou limanite. Gidans pou ki? Pou lezimin. Kouma mo finn toultan dir, gidans pou lezimin. وبينات من الهدى isi, al-hadi touzour, e pou fer kler depi lagidans. Wal furqan, e disernman. E disernman, e samem ki nou pou, avek samem ki nou pou distinge ki vre, ki fos. Me bann la non, azordi ou pe trouve bann la pe servi Google pou dir ki vre e ki fos. Kan nou pou servi Koran, nou pou koriz Google, nou pou koriz YouTube. Nou pou gete si pa vre, bann la pou dakor pli devan, kan nou pou servi Koran kom Furqan, Koran, Furqan. E sa ayat la, li terminn, ena enn part ladan ki dir, يريد الله بكم اليسر. Allah oule pou nou le fasilite konplet, fasilite konplet. ولا يريد بكم العسر. E li pa oule pou nou le difikilte. Vwala, le difikilte aparet trwa plas dan Koran, sa de verse ki mo finn mansione avan la, e sa verse la, isi, sapit 2, verse 185. Ou pe trouve ki Allah, Allah pa oule pou nou difikilte, li oule pou nou lafasilite. Aster, eski sa quote la, sa quote la, sa ayat la, eski vreman li enn real science? So, pou trouve, dan larealite, ena boukou bann motivational coach, bann life coach, bann motivator, zot servi sa science la, zot servi sa sians la, zot vinn explik nou. Ena mem dan liv Think and Grow Rich, enn liv ki mo advise zot, li worth reading, Think and Grow Rich. Ladan, ena enn part ki pe dir, "In every adversity lies the seed of an equal or greater opportunity." Dan tou bann difikilte ki ena, dan tou so form, ena bann seed, bann lagrin, de bann oportinite equal avek sa difikilte la, oubien greater, ki enn fact, enn fe siantifik, enn fe lozik ki finn etabli. Think and Grow Rich se sel liv ki finn fer pli boukou bann dimoun pov vinn milioner. Sel liv ki finn fer pli boukou dimoun pov vinn milioner, e ladan ena boukou bann kitsoz, bann sians ki explik ou, explik ou mem lafwa isi, sertin verse, ou trouve komie bann verse Koran ki met an exekision dan sa liv la. Ena boukou bann verse Koran ki met an aplikasion dan sa liv la, se pou sa ki mo advise zot al lir li. Ena enn lot quote ankor ki dir ou, "Adversity can be turned to opportunity simply by adjusting our perception and our attitude." Bann difikilte, li kapav tourn an oportinite, sinpleman si nou zis adjiste, nou adjiste nou fason ki nou pe trouv li, e nou attitude. Attitude, sa enn kitsoz tre inportan pou explik zot plitar, attitude. Enn lot quote, "Adversity causes some men to break, others to break record." Bann difikilte fer sertin bann om zot break, zot brize, me ena ki kas bann rekor. Enn lot quote ankor, "Adversity is a mother of progress." Difikilte, se sa mem mama de bann progre. E pou boukou bann Morisien, zot kone, dan boukou bann gym, kan zot ale, kot bann gym la finn marke, "No pain, no gain." Si zot pa gagn douler, zot pa pou gagn nanye. E zot kone komie bann, parfwa, ena bann dimoun pe gagn enn ti douler, zot pe dir koumsa se enn difikilte. Alor ki ena bann dimoun pe al dan gym, pe fer exersis pou zot gagn bann douler, enn bann douler ki ou pa pou kapav tous zot. Enn bann douler ki zot pa kapav riye. Zot pa kapav riye kan zot pe gagn sa douler exersis ki zot fer. Me ena enn fakter tre inportan. Lor ki standard ki zot pe zize, ki zot pe zize, sesi fasil, sesi difisil. Lor ki standard zot pou al zize difikilte e fasilite. Ena boukou bann exanp lor YouTube, par bann coach, bann motivator, par bann antrener, par bann life coach. Ena boukou bann exanp ki bann-la done, bann exanp reel, bann testimonial, bann testimony, bann temwagnaz. Me mwa, mo pou prefer pou donn zot pli zoli listwar ki trouv dan Koran, listwar profet Youssouf e Zozef pou bann Kristian, bann kretien ki ekout mo bann lektir, mo bann leson. Zozef, zot pou trouve pli zoli listwar ki, enn moman done, ki Die, the Almighty, separ enn papa, enn profet, depi so zanfan, depi so zanfan. Zanfan la al fer serviter dan Lezip. Answit, limem li aksepte, olie ki li al gagn relasion avek enn madam marye, ki defandi gagn relasion avek enn madam marye, li finn prefer prizon. Li finn prefer difikilte la, li. Me answit, apre tou sa difikilte la, li finn vinn minis, mem, nou kapav dir, ziska mem nivo premie minis dan tout Lezip. Ou trouv tou sa difikilte la finn separ papa la. Finn separ papa la avek so zanfan. Finn separ enn zanfan avek so mama, papa. Finn fer li pas lor tou sa bann eprev la pou li vinn premie minis. La, mo poz zot enn kestion. Komie parmi zot, si Die mem, the Almighty, dir zot, kouma, get sa, pou separ zot zanfan, zame zot pou trouv li, zame zot pou tann li, zame zot pou gagn okenn nouvel. Me selman apre plizier lane, apre plizier lane, li pou vinn prezidan Lafrans. E li pou etablir so lazistis dan tout Lerop antie. Eski komie parmi zot pou dakor avek sesi? Donk, si ou pe trouve komie trantenn dane de difikilte, ladan ena preparasion pou li vinn premie minis. Avek difikilte la, sertennman, tre sertennman, ena fasilite. Me sinpleman, si, par exanp, si enn dimoun, li finn perdi so travay, li finn perdi tou so bann mwayin de finans, me si li pou res fer TikTok, li pou perdi so letan avek TikTok, li pa pou al resers sa bann loportinite la kouma bizin. Dayer, si enn dimoun konn resers so loportinite, mem li pran 1 an pou reflesi, 2 an li koumans fer plantasion, 2 an li koumans fer, pandan 2 an li fer lelvaz, li pa gagn okenn rekolt pandan 3 an, me apre 3 an, sa rekolt ki li gagn la, li kouver tou plis ki 3 an ki li ti pou travay dan enn konpagni ki li finn perdi la. Donk, tre sertennman, avek bann difikilte, ena fasilite. E nou pou trouve ki dan Koran, sapit 80, verse nimero 19, 20, 21, kan zot lir li ansam, zot pou trouve lavi mem li enn fasilite. Lavi mem, pran depi start to finish, li enn fasilite. Nou chek enn kou Koran 80. Zot kapav lir li, text arab la, e zot kapav lir li so tradiksion tou. Zot pou trouve verse nimero 19 pe koz konsernan kreasion. E verse nimero 20 pe refer a lavi. E verse nimero 21 pe dir nou lamor. Donk, pe dir ou, e seki pe dir ou la, dan Koran, السبيل يسره. E le semin, le semin finn fer fasil, finn fer lavi fasil. Ki pou arive si apre tou zot bann zefor, apre tou zot bann perseverans, apre tou zot bann refleksion, zot pa finn reysi trouv fasilite la zot par zot? Ena enn ayat dan Koran, nou al verifie li, sapit 65, verse 4 a 7. Si zot arive, apre tou zot bann zefor ki zot finn fer, zot finn esoue mem, zot pa finn trouv fasilite. Tou zefor ki zot finn fer, le meyer de zot mem, zot finn atann tou, zot finn pran, zot pa finn trouv bann fasilite la. E zot kapav lir sa trwa verse la dan Koran, kot pe refer lor konsernan divors. Si zot divorse, zot divorse, separasion ant epou epouz. Answit, sa verse la, ayat nimero 7, ena enn plas ki Allah pe dir, "سيجعل الله بعد عسر يسرا، بعد عسر يسرا." Allah, aster ki li vinn بعد. Ou trouve kouma dan Koran li parfe la. Ou trouve kouma, mem kan sort depi Allah, kouma li parfe dan tou so bann sans. Kouma Allah so bann ayat, li parfe, li konplet, li plis ki sifizan pou lagidans. Isi Allah pe dir, Allah pou amenn apre difikilte, li pou ranplas difikilte par fasilite. Ba'da, isi ena apre. We, mem apre zot finn fer eprev la, zot pa finn kapav, me lerla, ou trouve Allah ki intervenir. Allah intervenir pou ranplas difikilte par fasilite. E isi sa ayat la mem, li pe refer a divorce, kan ou lir depi lao, li pe koz konsernan size topik divorce, me se enn ayat muhkamat, muhkamat. Ayat muhkamat, mutashabihat ayat, kisannla ki pou kapav explik zot sa? Vedir nou tousel ki pou kapav explik zot sesi. Bann la finn dir mwa ki muhkamat vedir ayat ki kler, mutashabih ayat vedir ayat ki pa kler. Donk pou zot dan Koran ena bann ayat ki kler, ena bann ayat ki pa kler. Finalman zot vinn dir ou ki Koran la mem pa kler. Me partou Allah pe dir ou dan Koran, se enn Koran an lang arab kler, mubin, kler, e guidance, mercy, mizerikord pou tou lexistans. E bann la pe vinn dir ou ki ena ayat ki kler, ena ayat ki pa kler. Me sa se enn lot leson. Muhkamat ayat ki vedir, se enn lot leson, enn leson tre inportan. E zot pou trouve, zot al verifie dan Koran, sapit 54, verse nimero 17, nimero 22, nimero 32, nimero 40. Koran, sapit 54, verse nimero 17, 22, 32 e 40. Allah pe dir li finn fer Koran la mem fasil. Li finn fer Koran fasil poukwa? Pou zot aprann par ker, pou zot lir avek zoli lavwa, non. Pou zot remember, pou zot gagn pirifikasion, pou zot gagn, finn fer Koran fasil pou zot zikr, pou zot remember, pou zot rapele. Donk, zot kapav verifie sa bann ayat la. Aster, eski apre ki mo finn explik zot ki ansam avek difikilte ena fasilite, ansam avek difikilte ena fasilite, e mo finn dir zot, si zot pa finn reysi mem, apre sa difikilte la, Allah pou intervenir pou vinn donn zot fasilite. Me eski ena enn exsepsion? Eski ena enn exsepsion pou sesi, pou sa de muhkamat ayat ki mo finn donn zot la, ki avek difikilte ena fasilite, apre difikilte, Allah intervenir pou donn zot fasilite? Wi, dan Koran, parfe touzour. E ena plizier referans, mo pa finn sit tou bann referans sa, pou tant nou kapav fer li vinn pli fasil pou zot, parski dan Koran mem, Allah pe dir li finn fer fasil. Li pa finn inpoz okenn difikilte lor letr imin. Okenn difikilte pa atenn later avan ki met li an ekri. Met li an ekri. Apre pou li vinn lor later. Tou bann musibat. Ena dan Koran sa osi, me li pou pran tro boukou letan si mo vinn lor tou sa bann ayat la, me mo finn explik zot li an zeneral, pou zot finn konpran li. Aster, kan zot pou al lir Koran konplet, tou sa la pou glise, pou vini. Zot pou trouve, lerla mem ki Allah dir fer fasil pou li, pou zot rapele. Zot pou rapel sa leson ki mo finn dir la. Mem apre 10 an, 20 an, 30 an, zot pou rapel seki mo finn dir zot ki avek Koran, nou pou fer difikilte vinn fasilite. Exsepsion ki ena, li trouv dan sapit 74, verse nimero 8, 9, 10. Et quand on soufflera du clairon, kan pou soufle dan tronpet, فذلك يومئذ يوم عسير. Sa zour la pou enn zour difisil. Sa zour la pou enn zour difisil. Sa zour la pou enn zour difisil. Me dan Koran, avan mo finn dir zot kouma ki avek difikilte pou ena fasilite. Eski sa zour la avek difikilte pou ena fasilite? Wi, me pou ena enn exsepsion. Eski apre difikilte, Allah pou intervenir pou donn fasilite? Wi, me pou ena exsepsion. Ki exsepsion? على الكافرين غير يسير. Pou bann rebel, autre que facile. على الكافرين غير يسير. Pou bann rebel, pou bann rebel, pou bann infidel, autre que facile. Donk, pa pou ena fasilite. Donk, fasilite aret la pou zot. Deki soufle dan tronpet, fasilite termine pou bann rebel, pou bann kafara, bann ki finn rezete, bann ki finn rezet lafwa. Kafara pa vedir non, mekreyan, non-krwayan, parski mem Iblis, Satan, li krwar dan Bondie, li krwar li. Me selman li finn rebel kont Dieu le Tout-Puissant. Donk, nou finn fer konplet sa leson la. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.